ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، استاد علی احمد جان، ای نما تو بھاز بنگسٹ، لیکن کنا ملاقات نم تو متویسس۔ جی ہاں۔ اینو اولیکو وار ءِ کہ ارے نی بسس داڑے دیدار کرفیس، ننے بھاز خوشی مس کہ نی ننا جہلاوان نا دھرتی آن تعلق تخسہ، ہاں۔ اور نی بے شک جوانو شاعر اسے اس۔ یقیناً ننے ننا جہلاوان تو محبت ارے، ننا جہلاوان نا دوست آتے تو، شاعر آتے تو ننے بھاز محبت ارے، ننا جہلاوان نا شاعر آک بھاز قیمتی اریر۔ تو علی احمد جان کہ ارے نی دا پا کہ نا اصل پن علی احمد ءِ، اور نی شاعر اسے اس، شاعر ٹی نا کہ ارے اسہ تخلص اس مرو تو انت ءِ، علی احمد انت پارہ نے؟ ایلو تخلص نے انت ءِ؟ تخلص نے انت ءِ؟ شاعر۔ شاعر علی احمد، چلو شاعر علی احمد جان، دا ای سوال نما تعلق ہراکان ءِ، ہراڑے رہینگرے؟ باغبان۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ باغبان نا ہراڑے رہینگرے؟ باغبان باجوئی۔ باجوئی ٹی رہینگرے، زبردست، زبردست۔ تو نی ماشاءاللہ جوانو شاعری سے نے۔ اچھا، دا پا کہ نا شاعری نا حوالہ اٹ نن ہرن تو نما مخلوق یعنی نا باوہ نا پیرہ بھی خاندانی شاعر او؟ او شاعر۔ او شاعر رہینگانو۔ نیا ہنجوڑا نن نئے سہر کرے نن اچھا، ماشاءاللہ۔ تو شاعر نا بھاز نے شوق ءِ، نی دا شعر آتے ہیل کریس، تینا باوہ غان ہیل کریس، یقیناً ہرا ماحول ٹی بندغ رہینگک، ہمو ماحول آن گڑاس ہیل کیک۔ تو علی احمد جان کہ ارے نی ہرا کہ ارے شاعر ءِ خلکسس کہ کاوہ ای زیبا نا شہر آ، زیبا نا شہر او جھمپ جھولے ہلوئی اف، تو دا شعر ءِ امر نا است حب کرے، دادے امر نی جوڑ کریس؟ بس گڑا خبر افرہ نا۔ اچھا، تو نی ہندا شعر ءِ کنے بنفس۔ ہندادے بنفس۔ آ، بنف کنے۔ اینو جھمپ جھولے ہلوئی اف، کاوہ زیبا نا شہر آ، بریک آ نت تخوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر۔ والی احمد۔ ہلوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر آ، بریک آ نت تخوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ اخہ مش تا کسر سخت ءِ، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ خنو دے کنا بخت ءِ، واہ واہ۔ کاوہ زیبا نا شہر۔ اینو جھمپ جھولے ہلوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر آ، بریک آ نت تخوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر۔ اخہ مش تا کسر کچا، کاوہ ای زیبا نا شہر آ، تمانوس تینا نا بچا، کاوہ ای زیبا نا شہر۔ اینو جھمپ جھولے ہلوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ کنا سواری کباڑا ءِ، کاوہ ای زیبا نا شہر۔ واہ واہ۔ اونا سینہ کباڑا ءِ، کاوہ ای زیبا نا پاڑا ءِ۔ غم مش تیٹی زیبا نا گدان ءِ، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ بن کنا مسکین نا زبان ءِ، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ اینو جھمپ جھولے ہلوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر آ۔ بریک آ نت تخوئی اف، کاوہ ای زیبا نا شہر۔ ننا جہلاوان نا جوانو شاعر اسے۔ علی احمد اونا پن ءِ، باغبان آن اونا تعلق ءِ۔ تو بالکل اینو نن اودے خنان، اوتو ملاقات مس، ننے بھاز خوشی مس۔ منت وار علی احمد جان، نی تینا شاعری ننے بنفیس، بھاز مہربانی۔